Dan dari Yahya bin Mu'ad, "Ad-dunya hanut syaitan." Dunia toko syaitan. "Fala tasriq minhu syai'an." Maka bék gata cu nibak toko syaitan akan sesuatu. Tacok-tacok dunia le that, berarti ata syaitan gata cu ujong. Ya'khuduka, idrop gata andu. Ipatho lam penjara, lam penjara. Ini suatu syair, sedikit daripada umur kita di dalam nanggroe dunia. Udeb donya nyoe siat. Nisbah ngon akhirat tapi bunoe. Bék teuk na lagoe nyang trok 1000 thon pun siat. Sidroe Nabi Yunus, Nabi Nuh. Ya? Kecuali 50 thon. Nisbah deungon donya berarti ada meuribée thon udeb karena ujong jih maté geubandingkan dengan akhirat nyang hana lé maté-maté, teutap nit. Peulom nyang udeb siat. Qalilun umrina fi darid dunya. Sangat sedikit umur kita dalam negeri dunia, na beutôi? Nah, bahasa Indonesia negeri dunia. Hana kan? Ha, meunyo hana bék kheun. Sampai lôn na jadi lôn kheun. Hidup lah kheun. Dalam hidup dunia, bék negeri dunia ada negeri akhirat. Tapi kalimat tetap na. Beutôi kadang, eh. Darud dunia, darul akhirah. Negeri dunia. Beutôi hai. Cuma hana that ureuëng kheun kadang hana itu, ada deungoe peue kheun mah. Dunia mantong ikheun, eh? Dunia akhirat tidak pakai negeri. Berarti tanyoe dayah tetap ituri di tepi. Itu kan negeri dunia tu ya. Kan negeri dia. Sabab dar terjemah daripada dar. Wa marji'una ila baiti turab. Dum ék treb tanyoe udeb geukira nit pakon tempat kembali kita ke rumah daripada tanah, yaitu kubur. Ha, ujong geudeh keupeue ada treb that nama? Hana cit treb. Laha malak. Di donya nyoe na sidroe malaikat. Beutôi bareh malak? Beutôi. Meunyoe malaikat malak, yunadi kulla yaumin, geupop-pop tiep uroe. Miek bak babah geuh. Laddu lil maut, buatlah persiapan untuk mati. Wabnu lil kharab, peugét ju rumoh manyang-manyang, singoh brok geuroe inan. Kan nyan, hai rumoh donya, adak raya that tapeugét, kong that tapeugét, watée geumpa ka rurôh, watée kiamat ka rurôh. Jadi pengumuman malaikat dua pu, yang pertama gata lam udeb nyoe peugét persiapan untuk preh maté, ya ka haba ureuëng nyan trok moto, ipop beukasiap, wabnu lil kharab, peugét ju barang kapu hinoe donya, tapi akhirnya akan roboh. Hana roboh ngon geumpa, roboh watée kiamat. Wa'mal li akhiratika. Ya, lanjutan daripada hadis yang saboh bunoe, beramal untuk dunia kadar tapiôh lam dunia, beramal untuk akhirat dengan kadar kekal kamu dalamnya akhirat. Pajan habéh mah, meunyo akhirat. Dunia siat, akhirat hana at jih. Pele, dunia siat, akhirat at. Ya kan? Hana si uroe akhirat. Dunia siat. Uroe akhirat hana siat. Kekal. At makna kekal. Jadi akhirat hana habéh-habéh. Jadi harus dipersiapkan amal untuk pajoh pakai yang hana habéh-habéh. Baqa ghairu mutanahin makna. Makna baqa tidak ada penghabisan. Maka amal untuk akhirat menghendaki ia akan peuhabéh umu dengan taat dan takwa, iffah, jaga droe daripada buet nyang geularang, istiqanah, menghinakan diri, dengan khauf, rasa takut, dan khasyah, saboh makna, zahir dan batin, dengan melaksanakan seluruh fardu dan kewajiban, dan dengan menetapkan diri di atas perbuatan sunat dan mustahabat, dan dengan meninggalkan segala yang haram dan mungkar, dan dengan menjauhi bid'ah dan syubhat. Nyan keubuet dan itunya mangat jeuet keu bekal persiapan untuk udeb akhirat. Taat, takwa, iffah, istiqanah, menunaikan fardu wajib, menetap diri di ateueh sunat dan mustahab, tinggai yang haram dan mungkar, peujiôh bid'ah dan syubhat. Karena ureuëng berakal akan geupiléh barang nyang kekal di ateueh barang nyang fana. Meunyoe geutanyoe normal, watée geupeuleumah, nyoe habéh, nyoe hana habéh-habéh, teuntée tacok nyang hana habéh-habéh. Nyang habéh tinggai, cok bacut ubé kadar peureulée. Teutapi beusunggoh-sunggoh ureuëng beurakal bahwa geutamah taat tieb-tieb uroe di ateueh barang sebelumnya. Nyan. Meunyoe barokon nyang ka idong. Peue nyang ka idong? Duha, dua rakaat. Bék bak that sabe. Nantang maté dua rakaat. Bék meunan. Peuék. Batas iék na lapan, eh? Peulom. Tahajud. Dua rakaat sagai na. Nyan witir. Nyan ka tameudoa, ta istighfar dan sebagainya. Tamah. Nyan meunyoe ureuëng berakal. Dasarkan ateueh barang nyang diriwayat daripada Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, sibarang kasoe santeut dua uroe nyan, antara amal uroe barô ngon uroe nyoe santeut. Duha dua rakaat, rawatib pi dua-dua hantom peuet, tahajud pi dua rakaat, tôb ngon witir, maghbunon. Santeut amalan barô ngon uroe nyoe rugi. Dan simannya adalah uroe nyan itu lebih jahat dari kemarinnya, barô na seumayang duha uroe nyoe, hana, fahuwa nuksanon. Uroe geuhnyan kureueng. Uroe kureueng peue ureuëng? Ureuëng. Bunoe rugoe, nyoe kureueng. Dan sidroe ureuëng nyang ka itamong dalam nuksan, amal uroe nyoe leubeh kureueng ngon barô, falmaut khairul lahu, leubeh baik mati bagi nyan. Hana gét udeb. Udeb rugoe keupeue teuma? Gét maté. Wa'mal lillah biqadri hajatika ilaih. Yang keulhée, beramal untuk Allah dengan kadar berhajat kamu kepadanya Allah. Kadar berhajat kepada Allah ukhrawi dan duniawi. Meuhajat kepada Allah na nyang uroe akhirat, na nyang hinoe di dunia. Dumna le mimma la yanhasiru fi adadin, daripada barang yang tidak terbatas dalam bilangan. Hai tabileueng hajat geutanyoe kepada Allah. Wal amal munasib lahu ta'ala, amalan yang cocok keu Allah Ta'ala, bahwa ipeujeuet ia seseorang akan amalan lagée nyan cit, beu tidak terhasar dalam adat. Hai kadang, pan taimbangi teuma hajat kepada Allah dengan amalan geutanyoe beu lagée nyan. Hajat hana terhasar, amalan pun bubek terhasar. Hai, fa idza lam yumkin dzalika lil insan, tidak kemungkinan demikian beramal bubek terhasar bilangan bagi seseorang manusia, maka memperguna ia akan sehabis-habis kesungguhannya pada taat dan ibadat, lebih-lebih pada zikir, wirid, baca Quran dengan perlahan dan tadabbur dan khusyuk. Kan awak teu meuzikir raya su, beumeusintop-sintop, dan bék tuwoe ata nyang lôn baca baroe. Zikir harus talqin daripada masyayikh. Bék tapeugah jameun kon ka geupeuratéb lima teulayun, pue tarikat-tarikat lah. Nyan jeuet. Nyan kalon juhdu lé pun, beuhabéh gah bak taat, beuhabéh gah bak ibadat, leubeh-leubeh zikir. Nyan keu kata sunat, sebab kon ibadat nyang geubicara dalam tasawuf, ipak ya teuh bunoe. Sunat-sunat dum, meulalu deungon sunat. Wirid, baca Quran. Tapi ta'anni dan tadabbur dan khusyuk. Wirid, zikir, baca Quran perlahan dan perhatikan makna, dan mata, jaroe, anggota geutanyoe beuteutap lé Quran tabaca laju, mata geutuha drin. Ila ayataraqqa fi alimir rajsi ila darwah alimil qudus. Dumna geutanyoe ibadat sehingga naik derajat daripada alam kotor kepada boh goh alam yang suci dengan cabut diri daripada segala sifat-sifat yang rendah. Meunyoe paneuk, pendek kata kan, jiék derajat geutanyoe kepada derajat aulia. Hana lé bak alam rijsi, alam najih, ilmu bunoe, kepada boh goh alam yang suci, boh goh nyang puncak. Cara jih tasuet dari até tanyoe, dada tanyoe, sifat-sifat yang sufliyah, sufliyah yang zamimah, sifat yang tercela dalam até. Ureuëng nyan padub boh? 63, eh? 13 nyang gét, 63 nyang brok. Le that nyang brok. Hék that bak tabah. Dan nyang keupeuet, beramallah untuk neraka dengan kadar sabar kamu di atasnya neraka. Dumna tamai untuk neraka, dum ék tapeutheun. Maka apabila han sanggup di ateueh apui meusiat pih, bék lé nuraka akhirat, apui donya bék ôk mantong bak tomprong panyöt keunan, ngon rukok keunan mantong, fala taqrub ilal ma'asi dzarrah. Hana ék ka theun apui meusiat pih, maka bék peutoe keupada maksiet, mubé doi po bék. Dan peliharalah seluruh waktu kamu daripada muktadanya waktu. Nyang muktada peue nyan? Tugaih. Tugaih watée. Nyang lagée tanyoe lam sulok kan kana tugaih. Nyang inoe hat beuet, nyang that teuk pura duha. Óh lheueh nyan kana wirid lom. Óh lheueh nyan jaéh siat. Leuhô ka seumayang lom. Óh lheueh nyan kana tawajoh. Man geupeugét meulagu-lagu lé Abuya bacut bék teungeut. Ha? Na seulaweuet-seulaweuet tu meunyoe meuratéb mandum teungeut. Sabab dalam cara ibadat geutanyoe kan han geubi peubrat droe, takaluf sampai jeuet keu meularat. Ka han ék taduek tadong, han ék baca Quran meuseulaweuet. Ha. Maka geupeugét nyan lé ulama kasidah-kasidah nyan untuk nisat geutanyoe dalam beribadat. Nyang tujuan jih keu ibadat, maka seulaweuet apa kheun iram, pura irama nyan. Syair-syair nyan nyang jeuet keu ibadat. Bék syair nyang dapat membangkitkan syahwat. Syair lam taimah nyan han jeuet. Eh? Syair lam taimah nyan han jeuet nyan. Nyan sabab ureuëng Arab nyang ka jiôh ngon peurumoh buleuen-buleuen, ngon geumeulagu di ateueh unta, sabab di unta nyan pih meunyoe na su lagu cuma ijak. Man ureuëng agam teuingat keu peurumoh kaum buleuen-buleuen ka iteubiet teuh macam-macam syair, nyang geunakal untuk keu cuntoh nahu inan, bék nak mé nyang keu wirid lam sulok. Lagée lam peue nyan, ilmu ma'ani, hawaya ma'ar rakbi, sama mus'idu juga di. Ha? Wa nafsi bi Makkata musiqu. Nyan ka keu wirid ke, ka keu ma'ani, ka keu ma'ani. Anjir. Peue kalon? Nama holi. Wahfad kali. Waraqib. Muraqabah. Ya, ni kan kana muraqabah. Ha? Muraqabah. Pelihara watée ateueh muktada watée, jadi harus peue bahasa ikinor. Atur waktu. Ha? Hana deuh. Jaga watée, atur watée kan maksud lôn na istilah khusus nyan. Peugah program. Ya? Ha, ka keu laju tanya tanah tupu ya. Lu mulai mu dah tu droe gata. Ha, ka gura, ka geuyue lom droe tu. Oke ya? Nafsu nyan keundroe. Lom lé gata ateueh nafsu gata. Nyan nafsu payah tajaga, payah tamuraqabah. Fa innaha asaduk. Karena nafsu itu adalah singa bagi kamu. Idza ahmaltaha taftarisuk. Apabila kamu biarin, ya, oke, biarin akan dianya nafsu, diterkam ia akan kamu. Nafsu nyan lagée singa. Payah tajaga. Bék tajok nyang galak jih. Sabab meunyoe ka tapeuleueh talo, nyan oh seuleuh buet droe teuh nyang ditikam. Ini beberapa faedah. Ya, ka mangat tapi oh baroe karab ilakée lom. Ha? Hana piôh. Hana tateuk ilée. Hana piôh hana peulakée. Ini beberapa faedah. Hai aneuk lôn, kheun Imam Ghazali kepada alumni yang lakée nasihat. Apabila telah engkau beramal dengan ini hadis, minal bidayah ilan nihayah, dari permulaan hingga akhir, peuet boh, wa'mal, wa'mal, dengan bahwa engkau perhatikan akan hakikat maknanya hadis dan yang halus daripada rahsianya hadis, tidak perlu bagi kamu kepada ilmu yang banyak. Peuet boh hadis nyan meunyoe ék taamai, ék tapeutimang, hana payah beuet lé le-le that. Publoe kitab-kitab juga di. Likaunihi min jawami'il kalim, karena keadaannya hadis termasuk jawami' kalim, kata singkat tapi mengandung makna pengertian yang luas. Nyan Allah Taala geujok keu Nabi lé phon. Phon keudroe keu Quran, ya. Quran kan cukup paneuk ibarat, tapi watée iteubiet penjelasan panjang lebar. Kedua, sifat nyan geujok kepada Nabi. Nabi jawami' kalim, haba Nabi paneuk tapi mengandung pengertian yang banyak. Kemudian na cit keunoe kepada para ulama-ulama yang karang kitab hingga geupeugahlah matan-matan dum, oh, teugeuploh lé syarah ka panyang. Jadi nyoe hadis, hadis sifat jih jawami' kalim, kata-kata yang singkat tapi mengandung makna yang banyak. Mensyumuli dia seluruh hukum syarak, usul, furu', azaim, rukhsah, itamong keunan mandum. Maka tidak kamu perlu kepada nasihat yang lain. Ka geudeuek murit bunoe. Lakée-lakée nasihat tapi nyan mantong ka peutimang gaséh dumpu na hinan geupeugah. Maka hendak kami sebut satu cerita yang halus, yang baginya itu ada tempat masuk bagi ini hadis daripada segi menjelaskan, memperkuatkan dan menetapkan. Saat nyoe saboh hadis iteubiet peuet boh wa'mal. Nyoe na saboh cerita yang untuk memperkuatkan hadis bunoe. Saboh hadis 3900 hadis laén jitamong keunan, keumudian bunoe 4000 hadis geuhafai. Tapi saboh nyang jikeubut. Nyoe na cerita nyang toe-toe ngon nyan cit. Ya. Dan perhatikan olehmu pada cerita yang lain, yang aula nyoe protes syarih, geutinggai kata-kata ukhra, ta'ammul fi hikayatin mantong. Kecuali bahwa dikatakan murid pada hikayah itu nasihat. Nyan baru cocok nasihat yang lain. Hikayah nyoe bagaimana hikayah, nasihat yang lain. Sabab hikayah gohlom na ilikot. Nyoe kan? Meunyo ka lheueh na ilikot saboh baru cocok ukheun hikayah nyang laén keunoe ukeue. Di likot nyang na nasihat Imam Ghazali kepada murid geuh. Jadi nyang cocok nasihat nyang laén. Man jeuet nak bèk salah, hai nak bèk salah kan tatakwi hikayah taboh makna nasihat. Kaedah jih bèk dua, i'mal kalam mukallaf aula min ilghaih walau alfa takwil. Meunyoe ureueng mukallaf marit, hana si manok keumarom, hana si aneuk miet, na ureueng meutamah ureueng inong lom. Saban ngon manok keumarom ya ureueng inong. Perlu taamalkan walaupun payah takwi 1000 boh tak takwi. Jadi hanjeuet tatulak ya nyang marit nyan ureueng mukallaf. Gimana? Likot? Ha, hai, mungkin nyoe cit nah. Hikayah daripada Syabli. Mungkin keunan lah geucok. Tapi nyang di ureueng protes kan protes laju kan. Bak nyang na secara umum idéh nasihat. Tapi idéh na hikayah Syabli, mungkin keunan pegangan Imam Ghazali. Cuma geumarit sareh nyoe Imam Ghazali hana lé. Nyoe kan? Hana geujaweueb. Tapi nyang keu geutanyoe keu lantée Imam Ghazali ka tajaweueb nyan. Na hikayah dikeue, hikayah Syabli. Nyoe hikayah nyang laén lah. Ka jeuet lah. Dan dianya hikayah itu bahwa sungguh Hatim Al-Asam, na ianya Hatim daripada rakan Syaqiq Al-Balkhi. Semoga Allah memberi rahmat kepada keduanya. Fasa'alahu. Nyan makna sahib nyan kan geumeungon jak jép kupi u keudè nyan. Geubeuet. Jadi meunyoe bahasa kitab nyan, ureueng beuet meungon. Nyan miseue droen beuet bak lôn nyan sahib lôn. Lagèe murid Imam Syafi'i kan sahib cit, ashabil wujuh. Tang-tang meunyoe ngon makna logat, makna ashabil wujuh, ureueng nyan nyang na muka, ureueng laén hana, ulèe mantong, muka hana. Nyoe, nyan teujalok ukeue na nyan awak hana beuet. Ieu ashabil wujuh, ini orang-orang yang punya muka, lain tidak ada muka. Nyoe nyan maksud jih, Hatim murid Al-Asam nyang gelar geuh nyan lé pakon teuk takalon kadang na geupeugah, guru Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Balkhi nyan aulia kan? Nyang jak rhom-rhom lé aneuk miet. Sabab sering geuh nyan watèe geujak lagèe hi ureueng pungo, pakaian hana gèt, irhom lé aneuk miet, Syaqiq Balkhi. Fasa'alahu, geutanyong akan, geutanyong ia Syaqiq akan Hatim. Watèe ka geuôi ka ragu dah. Sa'alahu, geutanyong lé Syaqiq akan Hatim. Geuôi Syaqiq nyan tamé dalam. Sa'alal Hatim, geutanyong lé Syaqiq akan Hatim makna jih pada satu hari. Qala, berkata Syaqiq, "Sahibtani wa khadamtani mundu salasina sanah." Gata ka tinggai dayah lôn 30 thôn. "Ma hasala laka fiha?" Apa yang telah hasil bagi kamu dalamnya 30 thôn? Artinya, "Ayyu syai' hasalta fiha?" Apakah sesuatu yang kamu hasilkan dalamnya 30 thôn? Na ileumèe ka tabeuet 30 thôn bak lôn. Geuseuôt Hatim, ulôn peuhasé lapan boh faedah. Ka teukeujot laju Syaqiq, 30 thôn lapan boh sagai icok daripada ileumèe. Wahiya takfini minhu, dianya lapan memadai ia lapan akan lôn daripadanya, kaseb nyan ilôn. Nyan keunak woe. Yakni, in amilta biha la tahtaju ila ilmin akhara. Makna jih, meunyoe amiltu, tapi la ahtaju, keunoe nyoe lah tiaja kiban takheun. Jika kamu beramal dengan yang lapan, tidak perlu kepada ilmu yang lain. Ha, keujeuet aju na peue. Meunyoe taamai lapan boh ka seb, tapi meunyoe takeubah lam dompet, han seb. Pakon? Karena lôn harap khalasi wa najati fiha. Ulôn harap bebas, menang lôn pada lapan perkara. Maka bertanya Syaqiq, "Ma hiya?" Meusti peugah peue lapan. Seuôt Hatim faedah yang pertama, "Inni nazartu ilal khalqi." Lôn perhatikan kepada makhluk, nazar iktibar, keu lagèe kalon tanyoe. Taeu tanyoe peue putéh, peue itam, panyang, paneuk, tumbon, pijuet, tari, hana tari, ka nyan tanyoe eu ureueng. Nyoe Hatim geupandang kepada makhluk untuk cok iktibar dan tajribah, untuk jeuet keu contoh, untuk tes. Maka lôn kalon bagi tiep-tiep satu nibak makhluk na mahbub dan maksyuk. Masing-masing na yang dicintai dan dirindui. Yuhibbuhu wa ya'shiquhu, mahbub dan maksyuk itu mencintai ia. Kulli wahid akannya mahbub dan merindu ia akannya maksyuk. Contoh, kal aulad, aneuk, azwaj, jodoh, isteri atau suami, harta, pangkat, kekasih. Nyan lam udeb dunia, mandum ureuëng na ata nyan. Padahal, sebahagian demikian mahbub itu menyertai ia akan seseorang hingga sakit mati. Di antara ureuëng nyang jih gaséh, na nyang ét sakét maté sagai ijak, uroe maté hana ijak lé, bak kubu hana ijak lé. Maka ditinggai ianya bak ianya sahib akannya seseorang. Karena ieu ka putus asa nibak udeb, bak ieu hi nyoe keuneuk maté, peue tajak malam. Aku uroe sakét sagai ijak. Karena cintanya karena tujuan duniawi. Dicinta keu gobnyan barokon geubi péng. Geupeuék moto, geubloe bajée, geubloe silop. Nyoe droe-droe karab maté. Pane na geubi keu tanyoe lom. Hana jak lé. Ét sakét maté sagai ijak. Peue nyang lom. Fa iza ya'is, di saat putus asa, puntong daripadanya. Yaqta'u anhu, ikoh hubungan laju. Maka putus asa untuk kepentingan duniawi, hana peue taharap lé, koh hubungan. Nyan saboh makna nyang geupeuleueh lé syaré. Ataupun makna yusahibuhu ila maradil maut, indal marad, nyang katék hubbul marid. Iya. Oh watée ka sakét, puntonglah cinta ureuëng sakét akannya seseorang. Geubalek. Meunyoe bunoe kan ureuëng jak ngon ureuëng sakét. Karena hana peue diharap lé, dieu ka sakét dan sang karab maté, ikoh hubungan. Surah nyang keudua, ureuëng sakét koh. Hai ka sakét, pane na geupiké keu ureuëng nyang gobnyan galak barokon. Keu ngon gobnyan nyang sapat jak jép kupi, saho geujak, sapat geuduek barokon. Kal amwal. Contoh, harta. Pane na galak keu harta lom ureuëng ka sakét. Dan umpamanya harta. Karena teupeunya ureuëng sakét, harta itu tidak akan berangkat besertanya ke kubur. Ka geuteupeue nyan. Moto nyan hana jak lôn lam kubur, hana jak intat gobnyan. Ambulan ipeuék. Ambulan. Bal yabqa milkan lil ghair. Tetapi kekal harta itu menjadi milik orang lain. Ét na roh, ét halkom na. Gohlom maté, ét halkom mantong trok nyawöng ka hana lé ata tanyoe, ka jeuet peurai aju. Wa ba'duhum ila safiril qabri. Sebahagian rakan sidroe-droe ureuëng nyang geumaséh lam donya bunoe jiintat gobnyan ét binéh kubur. Kemudian iwoe. Mandum iwoe, hana tinggai sidroe pih. Hana beuet, hana beuet bak kubu. Hana beuet bak kubu. Dan ditinggai ianya sahib akannya seseorang faridan wahidan, tunggai, sidroe, tidak masuk sahib sertanya seseorang dalam kuburnya. Nyoe ho bai, tidak masuk sertanya seseorang dalam kuburnya, nibak mereka itu mahbub dan maksuk oleh seorang pun. Ya, walaupun dalam SMS, SMS masa mencinta kan sehidup sema, itu hanya kalimat. Ha? Kalimat. Apa? Slogan ni kan, ya? Slogan ureuëng mencinta, sehidup semati. Tapakat lheueh lam kubu kah item. Oh, cinya item? Lam kelembu. Nyan hasil pandangan Hatim kepada tieb-tieb ureuëng nyang udeb dalam dunia atau makhluk. Fatafakkartu. Ulôn seumike teuk lam até lôn dan lôn kheun, bermula yang paling afdal mahbub seseorang itu barang yang masuk ia barang besertanya seseorang dalam kuburnya. Lain macam meunoe mahbub ureuëng dum. Ét sakét ijak, ét binéh kubu. Dua macam. Meunyoe meunan, meunyoe tameungon ngon ureuëng nyan, ét nan sagai jintat, watée sidroe lam kubu ka hana soe peungon, maka tapiléh ngon nyang gét ureuëng nyang teuinlut lam kubu. Wa yu'nisuhu, dan meujinak-jinak ia akan seseorang dalam kubur, dan didafa akan liar dalamnya kubur. Bahkan dapat didafa kemelaratan daripadanya seseorang watée dalam kubur. Maka hana ulôn peudapat akan dianya sesuatu nyang jitamong lam kubu, meujinak lam kubu, ditulak rasa takot dan kemelaratan dalam kubur, melainkan amal yang yang saleh. Pakon? Karena setengah daripada yang lugas, na bahasa Indonesia, lugas, cocok, mudah dicapai oleh pikiran, mudah ditemung oleh pikiran. Setengah daripada yang lugas, bahwa sungguh kekasih, harta, ketinggalan usaha, puan, PT, CV, batal dengan sebab mati. Dan yang tersisa itulah amalan yang saleh. Ubena tameungon, ubena harta tatamon, ubi raya perusahaan-perusahaan dum, geudum. Nama geudum maté? Geudum maté, mandum tinggai keu gob. Nyang na tinggai adalah amalan nyang, fa akhadtuha, kheun Hatim, ulôn cok akan amal nyang saleh, mahbubatan li, sebagai kekasih bagi lôn. Ha, jadi hana amwal wal aulad, mampu na meukawen peue hana nyan cikalon bak sejarah ka nyang laén. Tapi peureulée na, hana terikat até. Meukawen, meukawen nyang ibadat keudroe. Ka lagée geutanyoe, na beudôh-beudôh, na cungok-cungok inan, kan? Laén. Meukawen para aulia, nyang lagée Nabi baroe tateumeung, kan? Watée tahajud Nabi di Raudhah, meunyoe na meuheuet, meunan geupeugah, keu ureuëng inong geuwoe, ya éh saat teuk, meunyoe hana, keuhina ju hingga trok bileue geujak bang bak punyueng Nabi. Nyan na ureuëng singoh keu nyan, yu'adzinu bis shalah, geubang ju bileue, pat geubang, bak punyueng Nabi. Kalimat nyang le-le makna hampir serupa, apa ya? Taperhatikan teumpat iduek kalimat, bèk taboh makna jubang inan. Ho ka. Wa min syartil mahabbah, siteungoh nibak syarat ka meugaséh sayang ngon amal nyang saleh, ayyudawima alal habib. Beusabe-sabe jak meurumpok ngon ureuëng nyang tacintai. Wa yatahammalu adzah, tanggung menyakiti, beudôh suboh kan cukup payah, kan? Malam, lheueh poh 10, kan? Taneuk meuratéb, atau teungoh taéh tabeudôh tajak meuratéb, cukup payah. Wa yatta'ibu fi tariqihi, peuhék droe pada jalannya kekasih, dan menentang dengan segala musuh-musuhnya, dan memelihara di atas segala hak-haknya. Jadi, bèk peugah mantong geutanyoe meugaséh, meucinta dengan amal nyang saleh, padahai syarat-syarat jih hana. Peugah mantong meucinta ngon amal nyang saleh. Geupeugah teuk syarat. Syarat meucinta, pertama, sabe-sabe nyang meurumpok ngon ureuëng tacinta. Nyang hinoe nyang maksud adalah amalan nyang saleh. Menyakiti bak geutanyoe beuramal dengan amalan nyang saleh, tanggong. Óh lheueh nyan hék bak tajalankan, bak tajak. Tanggong, dan teukeudi na nyang meunentang. Soe nyang meunentang? Bèk tuwoe uroe nyan, cinta keupada dunia, syaitan insi, syaitan jinni, dan nafsu. Nyan a'da bagi amal nyang saleh, lawan. Wa yuhafizu ala huquqi, peulahara di ateueh segala hak, jadwal, waktu nyang ka teuteuntu untuk beuramal nyang ka taprogram. Nyang tanyoe, nyang ka taprogram, nyang keu lagèe lam sulok, ka muphom buet watèe tiap-tiap waktu. Nyan tanyoe nyang ka biasa lagèe nyan, óh di luwa sulok lagèe nyan cit. Beuna watèe nyang tabeuet Quran, beuna ta watèe nyang untuk tawajoh, na watèe tameutalaah kitab, na watèe taseumeubeuet. Nyan meunan taatô. Biarlah mandum na peugah han sép, han sép, han sép watèe. Meutaatô golom ka tapeugah han sép watèe. Tuhan geupeujeuet siuroe seumalam 24 jeuem. Na untuk éh, na untuk nyoe, na untuk jéh, atô. Nyoe ka taatô, hana gabuek lé, tepat waktu. Neukalon lôn atô watèe, neukalon. Hana meurisi lôn poh 6. Nyoe ka ngon droen mantong, di Sigli lôn seumeubeuet. Nyang watèe nyan hana supir lôn, mantong moto touring hana kan. Poh 9 kureueng hinoe, lôn peuplueng moto, poh 10 kureueng 5 minèt meutipèk keudéh. Bak Masjid Al-Falah Sigli. Hana meulenceng. Meunan cit jinoe u Bireuen seumeubeuet. Fa akhadtuha ka lheueh. Bèk peugah-peugah mantong cok keu cewek amalan nyang saleh, tapi hana syarat. Keupeue putra rapu nyoe geucok amalan nyang saleh sebagai kekasih, litakuna li sirajan, supaya ada ianya amal nyang saleh bagi lôn lampu dan sinar dalam kubur lôn dan taulan nyang meujinak-jinak ngon lôn. Tu'nisuni, meujinak ngon lôn dalam nyan kubur dan tidak membiarkan ulôn sendirian. Nyan. Amal nyang saleh, ilop lam kubu ulôn, nyan jeuet keu lampu lom. Meunyoe nyang laén, dua versi, satu versi nyang sakét diintat, jak jingeuk mantong, nyan pih kadang-kadang hana meuto pih. Meunyoe lam ICU pat idong, i luwa kan, han bi tamong. Nyan makin galak lom, han bi tamong, han bi tamong, peugah barô lé, han bi tamong. Jijingeuk mantong, iwoe ju, han bi tamong. Padahai meunyoe antri, taseumatéh, tapakèk bajèe-bajèe ijo nyan, ibi, nyoe jih kana hana that brat galak lé, peue teuma péng pih hana bak nyan. Nyan nanti payah tameuseudeukah lom ka tatamong. Ibu dai iwoe ju. Nyang saboh teuk, kubu, lheueh talkin, meunyoe na geupimpin meudoa, Ahlussunnah ka keunan, meunyoe Wahabi hana teupeu pih, sabit-sabit, woe ju. Ka meunan Wahabi jih, di tanoh ureueng sabit-sabit, woe ju. Na jinoe ka ibalek. Pidato hinan, hana pidato hideh. Karena mayat kan geuyue seugera watèe lheueh seumayang untuk tamé kubu. Nyan cok ju peuplueng ju keudeh. Trôk keudeh seumpom hinan, itrôn ju, ipeudeb mic, pidato ju. Ha, hideh pidato. Nyan mandum lagèe ceuramah suboh. Geulantoe wirid, pidato bak kubu, na bèk na talkin dan meudoa. Meunyoe tanyoe teungku dayah kan, lé tatalkin, meudoa lom. Kulhu padum krek kan? Ha, igantoe nyan, bèk hana teupeu. Tabdil. Tabdil. Ceuramah suboh, geulantoe wirid suboh. Ha, oh kalon. Fi madaiqi, hana dibiarkan lé amal nyang saleh lôn sendirian dalam kesempitan kubur dan kegelapan kubur, seperti barang yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe peue nyang keudali amal saleh, jeuet keu ngon lam kubu, jeuet keu lampu. Sebab sungguh orang mukmin yang beramal saleh, apabila meninggal ia, maka diangkatkan dari rumahnya. Bagah that goe. Peue geumé kubu ju? Oh, moh geumé, geumé lé kan? Min, ya, min ngon ka teubiet, ya. Teuntèe ka lheueh seumanoe dan geuseumayang. Dihadap akannya oleh tentara Allah Taala daripada malaikat dengan berita kegembiraan daripada Allah Taala. Jadi, meunyoe ureueng mukmin nyang saleh, trok malaikat geujak mé berita gembira. Tapi hana pakai mic, hana deuh. Maka ideumpék lah Iblih. Di Iblih cukôp susah hai. Sigoe kuk nyang cukôp rayeuk, nyang meusaho daripada deumpikan jih oleh segala tentaranya. Di Iblih pih jihôi teuntara, di malaikat pih saboh rombongan. Maka berkata Iblih, "Bagaimana kamu peubebas si ini daripada kamu? Hana keureuja awak kah? Nyang jih ka maté dalam keadaan gèt membawa amal nyang saleh. Dan deh jih keu ka reupah." Peue reupah roh? Iman, nah? Hana até reupah iman kan, maté di ateueh keubaikan, husnul khatimah. Pakon ka peulheueh peue? Hana ka keureuja awak kah? Seuôt mereka itu tentara Iblis. Kana abdan maksuman, gobnyan hamba teupeulihara, hai teukeureuja tanyoe. Maka apabila diletakkan dalam kuburnya, ka trok bak kubu, teuka seumayang di sisi keupalanya. Seumayang nyang pula pingku keureuja hinoe di donya, idong bak ulèe. Ijak puasa, idong bak gaki. Ijak peurjalanan gobnyan u meuseujid dan taat gobnyan. Hana nampak idong. Oh, ya, hai. Hana nampak idong. Dan zikir, nyan. Hara idong ra'u, ra'unun dan ra'wi. Ka. Dan jisé sabar pada nahiyah kubur. Sifeuet sabar gobnyan bak binéh idong. Karena hana lé gaki, ulèe, ra'wi, unun ka peunoh. Sabar idong bak binéh kubu. Dan dianya sabar itu seafdal-afdal amal. Tapi bak binéh, jeuet cit asai ka trok keunan. Nyan ka meutamon. Hah? Ka meutamon dum amalan nyang saleh. Bak ulèe, bak gaki, ra'wi, ra'unun dan bak binéh kubur. Maka neukirém lé Allah Taala akan saboh uleue dari neuraka. Rupanya, Allah Taala geukirém cit untuk jak azab anak, anak nyang uleue raya that. Pabrik jih dari neraka. Made in, made in. Uleue made in neraka. Maka didatang lé uleue akannya ureueng lam kubu rot pihak kepala, rot ulèe jak neuk kab. Maka ikheun lé seumayang, ikai dang seumayang bunoe. Ilek ani, ab'id anni. Sée keudeh. Peue nyan? Isim fi'il amar. Ab'id anni. Fa innahu kana muhafizan umrah alayya. Karena ureueng maté nyoe adalah geupeulihara sepanjang umur gobnyan ateueh lôn, sabe seumayang. Maka tidak sanggup datang si anak daripada satu daerah sagoe nibak segala sagoe kubu, kecuali mendapat ia akan penghambat. Ho rot nyang itajo uleue bunoe, tapi na soe tham. Ijak rot aki, soe rot aki bunoe. Ha, puasa. Rot ulèe seumayang, bak aki puasa. Nyan karena geujak u meuseujid sabe dan taat dan zikir, rot wie rot uneun, sabar bak binéh kubu. Ho rot nyang itajo uleue bunoe na soe jaga. Kemudian geuteugah lé Allah Taala akan uleue lé Allah Taala daripadanya dengan rahmat-Nya. Ka geukheun lé Allah Taala, bék kapeugah rot ulèe, kawoe jikeunoe. Fayaqulu, "As-sabru lil a'mali." Peue ka nyang hana meuholi. Soe yaqulu? Berkatalah sabar. Kai marit sabar, ikheun bak amal laén nyang seumayang puasa dum bunoe, jak u meuseujid. "Laqad ra'aitu ma fa'altum." Sungguh kalon-kalon apa yang kamu kerjakan, yaitu diteugah si anak bunoe, bék ijak kab ureueng maté nyan. "Falaula dzalika labashartuhu." Maka jikalau tidak ada demikian larangan daripada gata, mana daripada gata, sungguh ulôn mubasyarah akannya mana. Basa tanyoe dak keu na awak kah bunoe jeuet bukée, ya. Kheun sa, sabar, sabar kah na fungsi sapeue bunoe? Awak jih. Ya, ipeugah, ya, nah, dak keu na awak kah jeuet bukée. Keu meunan jih basa Aceh nak peugah muphom. Man jih lôn peue tugaih jinoe, na tugaih lom. Fa ana zakhrul lahu, lôn simpanan bagi ureueng maté nyoe inda sirat wal mizan. Niki dikupreh tu. Watée ka rara meusireuk kumat di teubiet rhot tu. Kan watée geuceng ka singai kugrok kée u dalam tu. Nyan neu posisi sa, sabar rak mana meuholi tanya. Hai sabar, sabar marit ka rab kon kan. Tapi nyoe sabar kon sabar hinoe donya, sabar ka lam kubu keudéh. Ka meubentuk lagée ureuëng. Marit-marit teuk amalan pih ka lagée ureuëng inan. Puasa dan sebagainya. Seteungoh nibak nyang munasabah ngon demikian lom, cerita di likot terdapat dalam Syarhis Sudur. Teuhah dada. Teuhah dada. Dari tafsir Juwair. Juwair. Hana muphom ya, ka keuh Juwair laju. Sesungguhnya pekerjaan hadirlah wafat Muraq Al-Ajli, nyan piléh beutôi bari. Maka tatkala saja, saja kan, puléh pangsan. Bunoe ureuëng karab wafat biasanya kan pangsan, nyoe ka puléh. Wa qulna, kamoe tanyong teuk, qad qudiya, sang ka meuninggai gob bunoe. Ra'aina nuran sati'an min indi ra'sih. Kamoe kalon cahaya, ya, gabeh patri. Kamoe kalon cahaya seumeuleuh. Seumeuleuh basa Aceh na muphom seumeuleuh. Moto nyang baru teuga that lampu, kana watée lampu timbak. Kan cukup jiôh deuh. Nyan keuh cahaya nyang cemerlang dari kepalanya. Rupanya watée meuninggai gobnyan iteubiet sinar. Hu bak ulée, sehingga tembus bubong rumoh ka saboh. Kemudian kamoe kalon cahaya lom nyang laén dari dua kakinya. Lagée nyang pertama cit, tembus loteng rumoh. Kemudian kalon bak teungohnya lom. Berarti bak ulée, bak gaki, bak teungoh badan jiteubiet cahaya ipo u langét. Maka sesudah satu saat dibukakan akan mukanya. Faqala, hana teumanyong. Nyoe ka muwak-won, peue ka meuninggai peue gohlom? Hah? Nyoe ka udeb lom? Hal ra'aitum syai'an, peue na ka eu bunoe keuh? Kamoe jaweueb na. Qala, geujaweueb, geupeugah teuk peunjelasan, sungguh nalah, laôt nalah lôn, lôn baca tieb-tieb malam Alif Lam Mim As-Sajadah. Maka nur nyang di sisi keupala lôn nyan 14 boh ayat dari awal surat, dan barang di sisi dua gaki lôn 14 boh ayat bak akhé surat. Barang bak teungoh-teungoh lôn cahaya, nyan keuh ayat sajadah dirinya. Nyan na geuboh kode keunan. Sa'adat, jiék, tasyfa'u li, surat nyan ka iék u langét, ijak syufaat bagi lôn, ipreh idéh. Dan keukailah surat Tabaraka ijaga lôn hinoe. Kemudian meuninggai lom. Ka dua goe meuninggai. Nyoe dua goe. Nyoe lheueh meuninggai keujadian. Lalu nyan geubuka keudroe, geubuka muka bunoe, kasyafa wajhah, geubuka keudroe, geumarit. Nyan meuninggai keulom. Beu ureuëng keuramat pun ada empat goe udeb jeuet cit. Nyan keuh hama nyan lhée boh surat. Ya. Dua, As-Sajadah dan Tabaraka tiep malam baca, supaya nak na soe syufaat kepada geutanyoe uroe akhirat. Dalam kitab, peue kitab bunoe? Syarhus Sudur, pula dari ikhraj. Ikhraj riwayat Ibnu Abid Dunya, dari yang lain dari Muraq Al-Ajli cit lom. Dan demikian pula terjadi kepada ateueh, terjadi ateueh Teungku Matraf bin Abdab. Karena mudawamah geuh nyan pula pada tiep-tiep malam ateueh Alif Lam Mim Sajadah dan Tabaraka. Ha, rupanya meuninggai teungku nyoe pih lagée meuninggai teungku di ateueh bunoe. Iteubiet nur bak ulée, bak gaki dan bak teungoh badan. Dan toe kepada ini makna barang dalam kitab Tazkirah Qurtubi dari Zaid bin Aslam, bahwa sungguh Zaid berkata, ia trok riwayat bak lôn, bahwa sungguh ureuëng mukmin jipeuhi droe keu ureuëng mukmin oleh amalannya pada uroe kiamat pada seucantik rupa, nisbah wajah dan pakaian dan bée nyang mangat. Maka iduek ianya amalan keu sisinya ureuëng mukmin. Tiap-tiap dipeukeujot akan ureuëng mukmin oleh sesuatu, nyoe ho ka, ka uroe akhirat, pulang kubu. Ha? Yaumul kiamat, ka uroe kiamat, ka lheueh lam kubu, ka lheueh bangkét. Dipeuaman lé amal akannya. Ya, ka jeuet keu peue uroe nyan? Bodyguard. Bodyguard. Ka beutôi, ya? Bodyguard. Jadi, asai na meuganggu, tetap dilindungi lé bodyguard. Yang bodyguard nyan pun adalah amalan yang saleh. Wa kullama khawwafahu syai'un hawwana alaih. Tiap-tiap kali dipeutakot akan dianya seseorang oleh sesuatu, dipeumudah lé bodyguard di atasnya. Fayaqulu lahu, geuteumanyong teuk lé ureuëng bak bodyguard bunoe, "Jazakallah khairan, semoga Allah membalas kepada gata kebaikan." Geupike ureuëng nyang bantu gobnyan, men anda deh. Soe gata? Maka geuseuôt lé teungku bodyguard, "Ama ta'rifuni, hai hana turi lôn?" Faqad sahibtuka fi qabrika wa dunyaka, lôn leumeungan ngon droe lam kubu phon, di donya uroe jih, ana amaluka, lôn amalan droeneuh. Kana wallahi husnan, nyang nalah amal droen demi Allah gét, wa kana thayyiban, dan nalah amal droen bagus. Falidzalika tarani, maka karena droen gét that amal watée donya, mubée lôn mangat, neukalon teuk lôn jinoe husnan thayyiban, bagus dan mempunyai bau yang enak. Talama rakibtuka fid dunya farkabni al-an. Cukup treb lôn giduek droen lam donya. Hai amalan saleh seolah-olah kai giduek tanyoe jra teuh bak tapeubuet kan? Neugiduek lah lôn jinoe. Geuék ju teuh ureuëng nyan. Man jinoe donya meunyoe ureuëng tagiduek hana mangat kan? Uroe akhirat mangat teuma tagiduek. Giduek ureuëng. Faedah yang kedua. Nyang baru saboh, ha? Bahwa sungguh lôn kalon makhluk mengikuti oleh mereka itu akan segala keinginan, artinya tunduk dan taat di ateueh seruan keinginan. Mandum ureuëng, peue nyang heuet, peutrok. Wa yubadiruna ila muradat, menyegera mereka itu kepada maksud nafsu mereka itu. Nyan kehidupan ureuëng di donya lagée nyan, mamandum peutrok peue nyang heuet dan mamandum bersegera untuk peutrok peue nyang heuet. Maka lôn perhatikan dalam firman Allah Taala, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Adapun ureuëng yang takut kedudukan Po-nya dan menegah nafsu daripada keinginan, maka syurga, dianya syurga itu tempat kembali. Geuploh teuh nyan bacut, al-hawa mailun nafsi. Nyang kheun hawa dalam ayat, nahan nafsa anil hawa, condrong nafsu kepada yang dikehendaki oleh tabiat, peuturot heuet. Karena itu adalah adat para aulia Allah geumukhalafah nafsu pada seluruh barang nyang dirindu lé nafsu. Jadi meunyoe para aulia han geupeutrok, uroe nyoe hawa geuh eungkot huré, hana, geubloe ciri. Teungoh watée hawa ciri, geubloe meuneng, eungkot bèk paih ngon heuet. Itanyoe kon, watée tajak ka inoe ka tapet-pet, nyoe geureupôh uroe nyoe. Trok keudeh wet bak pasai. Hana geureupôh, hana jadi bloe eungkot. Itanyoe. Hau kalon. Sehingga pada umpama yang mubah. Ha, ni, meunyoe aulia jangankan syubhat ngon hareuem, yang mubah pun meunyoe ka jiheuet, han geupeutrok. Kon cukup jiôh ngon geutanyoe. Itanyoe tapike peue meuheuet. Hana tajak pasai eungkot lé meunyoe goh lom paih heuet. Hana tajak pasai keudeh meunyoe goh lom paih heuet. Jadi heuet ilée ikeue geutanyoe. Di ureuëng jih heuet geuboh, nyang hana heuet geucok. Walaupun dalam segi hukum mata nyan mubah. Seperti mana diceritakan daripada As-Sari, bahwa sungguh nafsu lôn dituntut lôn semenjak 30 thon bahwa lôn lhab jasran sie keubiri dalam dabsin madu, eh? Fama at'amtuha, maka hana ulôn bi akan nafsu lôn. 30 thon ka meuheuet sie keubiri di tapanggang talhab ngon madu ngon ie unoe. Sabab na ulée balang hinoe kan. Gobnyan watée meukauri teutab beuna pha kaméng panggang lhab ngon arak. Sehingga geupeugah iteubiet kalimat, karena jih ureuëng jahé. Nyan teungku-teungku geupeugah hareuem sabab hana geurasa lom. Nyang meunan ikheun. Nyang meunyoe ka geurasa, nyan gadôh hareuem-hareuem. Nyan ban keu geutanyoe teungku. Nyan kan keu geutanyoe. Teungku Abi watée nyan, Abon, gurée jala. Iwoe ulée balang dari Jakarta nyan, nyan eumpeuen di awaknyan. Tapi dianggap teungku geupeuhareuem kareuna hana, sang-sang tanyoe peuhareuem. Padahai huköm Allah kan. Ma peue na jiteupeue jih hana jibeuet. Sikula lagée nyan. Oh, kalau. Amoh lé. Na geulhab kah? Hana. Dan kheun Ibnu Atha, bermula nafsu tidak akan berjinak yang kebenaran selama-lama. Nafsu nyang tapakat bak nyang beutôi hana item, hana peue pakat jih. Tetap kepada nyang ata geularang. Dan kheun Sahal, hana diibadatkan akan Allah dengan sesuatu yang umpama mukhalafah nafsu. Ibadat yang paling sulit adalah mukhalafah nafsu. Kheun ki ar-rahah huwal khalas. Na ureuëng tafsir makna rahah, khalas min amanin nafs, terbebas daripada angan-angan nafsu nyan nyang keu rahah. Itanyoe rahah kan seunang taboh makna aju kan? Mangat jép kupi pi rahah cit, rupanya keu rahah nyan. Basa Aceh na cit rahah, ha? Nyoe ka rahah teuh bacut, ka lheueh keumeukoh. Nyoe ka rahah teuh bacut, ka na boh coklat. Rupanya rahah yang sebenarnya adalah ureuëng nyang ka bebas daripada angan-angan nafsu. Ni jak-jak dia muka, ka maté pun. Dan dihikayahkan daripada sebahagian masyayikh. Na masyayikh awai lom, bahwa nafsu gobnyan rindu pajoh teulur. Kok hawa boh manok Medan. Pu manok pu, manok pu, boh manok pu dah keu nyang roh. Oh, manok Australia kan Medan hai. Meuhe geuh manok Australia, famana'aha. Han pajoh. Dum na treb 30 thon. Fa, apa nyan? Ghulibat fi mafazatin. Ya, dikerasi gobnyan pada mafazah. Di bak saboh teumpat hana makanan. Mafazah nyan satu teumpat yang jauh dengan perkampungan. Kemudian dapat surah sabe. Laweueng, daerah Laweueng, tapi ke Laweueng di Aceh Pidie, ya. Laweueng nyan kosong dari perumahan penduduk. Nyan na cit boh manok. Hau taju. Geurencana keuneuk pajoh. Kam karat ghulibat bunoe. Fatawajjaha nahwa qaryatin. Meugeupeukeue teuk umpama qaryah, han geupajoh cit. Ka geugisa u gampông. Fa idzan ahlul qaryah akhadzuhu wa darabuhu katsiran. Idrop teuk. Sabab ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu aulia biasa kan meuhi ureuëng pungo kan. Ka idrop, ipoh ramé-ramé aju keunan, wa habasuhu, icok culok lam penjara. Ateueh tuduhan geupeubuet buet nyang tuhmah di antara mereka itu. Gobnyan nak mita rezeki, beu ka deuk nyan na bak manok, sedangkan bak manok heuet, han geupeutrok heuet, ka ipoh. Ka musibah. Summa ra'ahu min ilmihi, kemudian dikalon lé, eh? Kalau ya man, man, kemudian dikalon akannya ba'at masyayikh lé ureuëng nyang turi. Rupanya lam gampông nyan na ureuëng turi nyan Abu. Fa akhbarahum huwa Syekh Fulani, nyan Abu Mudi. Nah, kalon-kalon bak foto kan. Nyan sang hi Abu Mudi. Fakhallu sabilah, meupeuleueh teuk, wa'tazaru ilaih, ya lakée meu'ah. Abu peumeu'ah kamoe, kamoe poh droe, pikée droe tukang mé fitnah. Kemudian dihidang lé mereka itu keu Abu Mudi bunoe akan makanan. Fihi baidun, ka bak manok lom. Falam yakul, nyan, meunyoe Abu beutôi, tidak makan ya. Geutanyoe kulét-kulét dak pajoh aju. Wa qala, "Laisa lakum fima fa'altum qabbaha, bal qabbaha qasdi lidzalik." Geukheun nyan kok hai geukheun, tidak bagi kamu pada barang yang kamu kerja itu kekejian, nyang ka peulaku watée lôn hana keji nyan, tetapi yang keji adalah qasdi lidzalik. Kasat lôn bagi demikian. Rencana geuneuk pajoh atra nyang ka geutheun baroekon 30 thon, keunan bunoe? Keunan bunoe? Rencana geuneuk pajoh hana jadeh. Rencana hana jadeh, keji meunyoe bak aulia. Keumpat posisi geutanyoe, bék banda jaridak ka tôb droe, ka boh musabah bak jaroe, kusipak. Hék that hai. Takot hana lé teuh ka arif billah, hana lé lôn. Alasan ka lheueh sulok 10 droe. Nyan kasat geuanggab keji, nyan keuh para aulia. Kana tabeuet likot, makruh pulang. Makruh qadha seumayang. Lheueh qadha seumayang nyang ka pasti tinggai, na seumayang, tapi makruh, keujadian makruh. Na, geukeureuléng, meusti ka makruh, eh? Geuqadha cit. Geutanyoe meunyoe tinggai pih tamita cara bék payah ka qadha. Kamoe Muhammadiyah, beutôi. Ka timang jarom, eh? Peue jeuet inan? Peue na pat piôh laén nyang paih? Hana. Hana aju. Wallahu a'lam. صلى الله على محمد. صلى الله